2014 шықәса нанҳәа 24 рзы Аԥсны имҩаԥысыз аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа рышьҭахь, ҳтәыла азакәан инақәыршәаны, цәыббра 25 рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы имҩаԥган Аԥсны аҳәынҭқарра ахадас иалху Рауль Ҳаџьымба инапынҵақәа рнагӡарахь анеира иазку агәырӷьаратә еилатәара. Ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа ари ахҭыс рҽаладырхәит еиуеиԥшым атәылақәа рҿынтә иааз асасцәа дахьқәа. Араҟа Рауль Ҳаџьымба ҭоуба иуит ижәлар рҿаԥхьа иду ауал шынаигӡо ала. Ҭоуба зуеит, сымч-сылша, схы-сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегьы, сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵ аура ишазыскуа. Сыжәлар ирымҭаны снапаҿы иҟало амчра, аҳәынҭқарра, аконституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчаразы схы ишасырхәо. Жәлар рылахь соуаа иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟала. Анцәа ду, суҳәоит, сыԥсадгьыли сыуаажәлари рымаҵ аураҿы амчи алшареи суҭарц. Уи ашьҭахь иқәгылоз зегьы Рауль Ҳаџьымба идырныҳәалон ижәлар игәра ганы Аԥсны иреиҳау амаҵура ахьианаршьаз. Аҵыхәтәаны змаҵура ҿыц официалла иахагылаз Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа реиҳәеит зегьы. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, иахьа абраҟа имҩаԥысуа ахҭыс хаҭала аӡәы изкым. Ари ҳажәлар зегьы ирзеиԥшу иааироуп. Ари ҳтәылаҿы, хымԥада, аиҭакрақәа ҟалароуп ҳәа иҟоу азеиԥш гәҭыхала иаанызкыло, згәы иҭоу ҳауп. Иахьа ҳара ҳазну амҩа даара имҩахьанҭоуп, аха, ишыжәбо еиԥш, уаҳа ԥсыхәагь ҳамам. Иӷәӷәоу аҳәынҭқарра ҳаргыларц азын азакәан ҳавсны апроблемақәа рыӡбара мап ацәаҳкыроуп. Ҳазегь ҳахшыҩ еилаҳҵар иаҳзымыӡбо зҵаара аҟаӡам. Уи ус шакәу, насгьы аԥсуаа шәышықәсала ҳара ҳхатәы демократиатә традициақәа шҳамоу, ҭоурыхлагьы зныкымкәа адунеи зегь иаҳарбахьеит. Иахьатәи амчрақәа рҿаԥхьа иқәгылоу аус хада акәзар, урҭ хьаҵрак ҟамҵакәа, ауаа рзинқәеи рҭынч бзазареи рыхьчара иазықәԥароуп. Убри ауп амчрақәа функциа хадас ирымоу. Убри ауп ҳажәларгьы ҳара ҳҟынтә иззыԥшу. Ҳазегь ҳхаҿы иааҳгароуп ихадароу акы. Ари ҳара иаҳтәу Аԥсны аҵеира рыԥсы зыхҭнырҵаз ҳәынҭқарроуп. Уи аԥеиԥш алахьынҵа зхьыԥшугьы ҳара ҳауп. Убри аҟынтә ҳарҭ ҳажәлар еидаҳкылароуп. Аиҳабыреи ауаажәлари рдиалог, реимадара ҳарӷәӷәароуп, ԥҟарак еиԥш иҳалҳаршароуп ауаа политикатә хәаԥшрала акәымкәан, профессионалтә ҟазшьала аҳәынҭқарратә ус ахь рнагара. Алхрақәа ҳхаҳгеит, уажәшьҭа аус злоу ҳжәҩахыр неибыҭаны, ишырҳәо еиԥш, ҭаацәашәала ҳаԥсадгьыл гәакьа амчхара ашьҭыхра ҳҽазыҟаҳҵароуп. Ишдыруа еиԥш, ажәлар рҟазшьа еиқәзырхо зегь раԥхьаӡагьы абызшәеи, акультуреи, амилаҭ хдырреи роуп. Ари аганахьалагьы ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәагьы рацәоуп. Араҟа ҳазыԥшуп ҳмилаҭтә интеллигенциа ражәа, рдырра, рыхшыҩ. Ирӷәӷәатәуп Нхыҵи-Аахыҵи иҳабжьоу ацҳақәа, аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа. Ҳнапы злаҳкуа иарбан усзаалак, уи ҳажәлар ринтерес хада анагӡара иазкызароуп. Шәарҭ ҳажәлар иҳашәҭо адгылара иабзоураноуп излалыршахо Аԥсны ԥхьаҟатәи аизҳазыӷьара. Иаадыруеит, агәрагара иҳашәҭогьы уасхырс иамоу амилаҭтә хақәиҭратә қәԥареи аибашьра рветеранцәеи ҳажәлар раԥхьагылаҩ ду Владислав Арӡынбеи иалдыршаз аиааироуп. Агәыӷра сымоуп, уи афырхаҵамҩа аринахысгьы шьаҿа ӷәӷәала ҳанысып ҳәа. Уи ашьҭахь асасцәа зегьы ааԥхьара рыман Ражьден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа ашҟа. Иахьа Аԥсҳа, Аԥсны аҳәынҭқар иҭыԥ ахь днаргон ҳауаажәлар, ари ҳгәалашәараҿ иахьагьы уаҵәгьы иаанхо мшуп. Амчрахь, атәыла анапхгарахь инеит ҽыԥныҳәа змам ауаа, зегь раԥхьаӡа Аԥсны Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба аԥхьа днаргыланы. Уи даадыруеижьҭеи акыр ҵуеит, ҳҩыза иоуп, игәра аагоит, агәра аагар ҳҭахуп аԥсахрақәа, аԥсахра дуқәа акрызҵазкуа Аԥсны иҟалараны ишыҟоу. Уи аинтеллигенциа зегьы рзы, уи ҳауаажәлар рзы, уи Урыстәылеи Аԥсни ҳаизыҟазаашьаҿы, абасшәа сгәы иаанагон, ҳара ԥырхага ҟаҳамҵар, анс-арс гәалақәа змоу ауаа шԥаҟам ами, аха рымҩа ҳаԥымгылар, бзиа згәы иҭоу, ахиара згәы иҭоу рымҩа ҳаԥымгылар, аицхыраара ҟаҳҵар, ҳнапы еиԥаҳшьыр, ҳәарада, иаԥсоу акы ҟаны ҳнеиуеит. Араҟа асасцәа ирыдгалан ҷыдала ари амш азы еиҿкааз аконцерт. Аконцерт хацыркын аҳәынҭқарратә музыкатә оркестр инанагӡоз аԥсуа музыка иалху апопури ала. Ари амш ныҳәа лҽалалырхәит ҳашәаҳәаҩ ду, «Геликон-опера» солистка, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист, Аԥсны жәлар рартистка Алиса Гыцԥҳа. Аконцерт рҽаладырхәит Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла, ҳтәыла аҳәынҭқарратә акәашаратә коллективқәа «Кавказ», «Шьараҭын», Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль. Иара убас аестрадатә шәаҳәацәеи ахәыҷтәы ансамбльқәеи. Агәырӷьаратә концерт иалахәызи уи иахәаԥшуази агәалаҟазаара бзиа рнаҭеит. Фаина Матуаԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ. 60-ҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа еидызкылоз актәи абзарбзантә батареиа аҟны командаҟаҵаҩцәас иҟаз рахьтә зегь реиҳа иқәыԥшыз, аха аибашьратә ԥышәа бзиа змаз дыруаӡәкын 21 шықәса ирҭагылаз хәаԥтәи арԥыс Џьофик Ҳашыг. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ари абзарбзантә батареиа иалахәыз аибашьра аветеранцәа есышықәса аибашьрахь ицоз аҭыԥ аҿы еиқәшәозҭгьы, сынтәа раԥхьаӡа акәны ирыӡбеит хаҭала аибашьра ашьҭахьгьы Аԥсны аҳәаа ахьчараҿы зуалԥшьа анагӡараз иҭахаз Џьофик Ҳашыг игәалашәара иазыркырц, реиқәшәарагьы уи дахьиз-дахьааӡаз агәараҭаҿы имҩаԥыргарц. 21 шықәса ҵит, иԥсҭазаара далҵижьҭеи 20 шықәса ҵит. Убри ашықәсазы игәара иҭаҳҭаланы, иашьеиҳаб егьа аибашьра дҳацын Џьамал, сныҟәон, иагәараҭа иагьатәуп, иаргьы даҳгәалаҳаршәап, еиҭа 20 шықәса анҵы. 40 шықәса ҵыргьы, 40 ԥсу ас еиԥш иҟоу ҳажәларгьы ирхашҭыр ҟалаӡом, еицызгьы ирхашҭыр ҟалаӡом, убри иазкны иахьа аҷкәынцәа ижәбо зегьы аиқәшәара еиҿкааны абри агәараҭаҿы ҳнеир ҳҭахуп, абри агәараҭаҿы еиҭах даҳгәалаҳаршәап, иаҳгәалашәо рацәаны иҟоуп. Абас иӡбны иахьа аҷкәын иеиқәшәара иҟарҵазгьы абриоуп изызку, еиҳарак абри агәараҭаҿ. Убрахь уахьнеиз адгьыл уазыҳәан, уажәы шәзаасҳәоит, уазыҳәан ацәгьара ҳәа згәы иҭоу аӡәы дҟамлааит, аха Анцәа изиҳәо убриоуп, абас еиԥш аҷкәынцәа рхашҭра аԥсуа жәлар ирыгымзааит, ахаангьы хашҭшьа имаӡам ари. Абра иахьа аԥхьаӡа еибашьуаз, ицеибашьуаз аԥхьа ауп ҳанааиз. Избанда ари зегь раҳа иқәыԥшыз, командир ҳәа иҟаз, Аԥсны ахацәа ҳәа игылаз зегь раԥхьа иҳаргылоз иакәын, избанда ибжьы ҭымгаӡакәа, ибеилаӡамкәа, ииҳәоз убри акәын ахаангьы. Абра сҭахӡам, амала аԥхьа ҳиааиааит. Ҳагьиааит, Џьоф рыцҳа, Анцәа уаҳцәигеит. Аха убрахь крыҟазар уалхымзааит, уԥсы ҭынчзааит. Џьофик ихәыҷра здыруа лассы-лассы ирҳәоит аԥсуа ҵас ааӡара бзиа зманы изызҳауаз шарԥысыз. Џьофик даныхәыҷыз нахыс даара иҟәыбҷаз хәыҷын. Сара дысгәалашәоит, актәи ашкол акласс ахь данцоз инаркны, иҩызцәа даарылукааратәа дыҟан. Иҟәыбҷара, ихымҩаԥгашьа, иҩызцәа рацәажәашьа, аиҳабацәа рҿы ихымҩаԥгашьа, зегь рыла дманшәаланы дыҟан. Иаб аԥсаҭа бзиа убас изиҳәон: «Абри сыҷкәынцәа зегь реиҳа анхара бзиа ибоит. Сахаанхар, ашкол даналгалак, ақыҭанхамҩа иадҳәало акы далырганы, абри аҩны дааныскылоит» ҳәа абас акәын ихәыҷы изы ииҳәоз. Ашкол даналга, дагьҭеиҵеит аҽгәаратәи атехникум. Атехникумгьы далгеит, иара иаб ишиҳәаз еиԥшҵәҟьа, ақыҭанхамҩа даара ибзианы иҽадкыланы дыҟан. Абаҳча еибыҭароума, агьи, арахә рааӡароума, имч-илшара хәыҷы илшоз зегьы ақыҭа иазикуан, иаб дивагылан, иан длывагылан, абас иҟаз хәыҷын. Нас ишыжәдыруа аибашьра аныҟала, иара дспециалист бзиан, аибашьрахь дцеит, уи алагьы уа иԥсҭазаара ҿахҵәеит. Занааҭла ирҵаҩу Џьофик иаҳәшьа Гәында лашьеиҵбы иӡбахә аҳәара шылцәыуадаҩызгьы, ҳаицәажәараан иазгәалҭеит аҭаацәа зегьы рзы дахьеиҵбыз аҟнытә еснагь дхәыҷны дшырбоз. Ҳарҭ ҳҭаацәа зегьы дҳаиҵбын. Шәыжәдыруеит, аҭаацәа реиҵбы ҽакала изныҟәоит, ҽакала бзиа дырбоит, ҽакала изнеишьа ыҟоуп. Ҳа зегьы аду инаркны ахәыҷы аҟынӡа бзиа даҳбон. Абас иаарласны иара изҳаны, абас ҳара ҳаимахьчар ада ԥсыхәа данҭагылаз ҳамҭа ас ирласны ишцаз сымбаӡеит сара, са сзыҳәан есыҽны дхәыҷын. Агәалашәарақәа деимаркуа, Гәында еиҭалҳәон Џьофик аибашьраан иҟазшьа аҽшаԥсахыз, уахык аҩны аангылара иҭахымкәан, иҩызцәа рахь шакәыз игәы ахьихоз. Абри дааузымдыруа, абри сашьазма, ҳхәыҷҵас ҳашихәаԥшуаз, даххаҵахаз, абри иҟазшьа ҽакала иҟалеит, иаҳа иҟазшьа шәны, ихьыз ҳзеилымкаауа, абри иара иоума ҳәа ҳаихәаԥшуа ҳҟалеит. Аибашьра даӡарыжәзар акәхап, сыздыруам. Аибашьра ианалага, аҩны сааит сара усҟан, 10-тәи ашкол аҿы аус зуеит сара, аԥсшьара ҳәа ҳаҟан, ҳзымааӡеит, ҩымз ҳаҟаӡамызт, Гагра анырга ҳааит. Сыххымшықәа абра аҩны сахааиз исгәалашәоит, сан, саб, урҭгьы ушьҭа адунеи рыԥсаххьеит, рыҷкәын аиҵбы иҭахара рызхымгазар акәхап, еибарҵәыуа игылан ара, ус сҳәеит, дабаҟоу Џьофик анысҳәа, ус рҳәеит, мызкы аахижьҭеи дахьыҟоу ҳаздырӡом рҳәеит. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа, ҽнак уахык аҩны нас дмааикәа, ҽнак аҩны даҵамиакәа, иуалԥшьа зегьы ишақәнагаз инаигӡеит ҳәа. Аиашазы, ҟазшьала иҭынчыз, инаалаз, игәыкыз арԥыс, аибашьра адәаҿы еимгеимцарак ала дышҭышәынтәалаз азгәарҭон уи ицеибашьуаз иҩызцәа. Усҟан командирс иҳамаз Гыцба Лаврент иакәын. Аха аҭагылазаашьа убас иҟалеит, ҳарҭ аҽеидкылара акәын ҳазҿыз. Ҳҽеидаҳкылогьы ҳаныҟала, иҵегь ҳаишьцыло ҳалагеит, ҳхысуа ҳалагеит, иаадыруаз еибаҳҳәо ҳалагеит, аха ари Џьофик сара дахәҷын, иара 21 шықәса ракәын ихыҵуан усҟан, қәра дук ҳәа усгьы имаӡамызт. Аха ухы ихәаԥшуаз деилҟьа-лӷәыцәааӡа иубаратәы иҟан иара ибзианы изидыруаз. Саргьы арра садҳәалан убри аус ааигәара снеиӡомызт. Избан акәзар, сара еибашьра ҟалоит, ари иҳаԥхьаны егьин адунеи ахаан абри ҳадгылаҭа са сҟамлаӡеит. Аха нас ҳаишьцылақәаны егьин убри ала убас еиԥшала ҳаибадырит, иуишьа даара ибзиан, иҟазшьа бзиан. Командироуп ҳанырҳәа, уара абри командир злаилшари, 21 шықәса иқәраҿы дымнаӡыцызт, мызқәак, ҩымзқәак агын 21 ихыҵразы, далгаразы, ахыҵразы. Убра ҳаибадырт, ҳаиқәшәит. Аҷкәын замана раԥхьатәи, дыҷкәыноуп зысҳәоз, шьҭа ауаҩра зылҵны, зус здыруа, зыламыс здыруа, зыԥсадгьыл бзиа збо иакәны убас дызбеит. Нхарагьы ихышьҭаҳхыз ҳахгылаз, нхара ихышьҭаҳхызгьы ҳаицион, ҳаицны ҳкараҭқәагьы еивагыланы, ҳиарҭақәа, ҳацәарҭақәа рҭыԥқәаҿ иҟаны, нас дызусҭаз еилыскааит, са сдәырԥшьтәиуп, иара дхәаԥтәиуп, ҳаигәылацәоуп, лафқәагьы еибаҳҳәоит, хахьынтә шәҳахәаԥшуеит, ҳарҭ ҳҭынхоит, шәарҭ хахь шәықәынхоит, егьиуеит ҳәа. Убас ҳаибадырт. Саргьы хазы қәрала сара хәҷык сызлеиҳабыз ала, иара иааӡашьа иҟазшьала ус уизааигәамхаргь ԥсыхәамызт, аиашаз ус ҟазшьас иман. Аиҳабы иахьа аԥсуара илҵны, шамахамзар иқәырзақәроу, усҟантәи аамҭа ауам, иахьатәи аамҭаҿгьы иԥшаара маҷӡа ҟалап. Џьофик акыр дышқәыԥшызгьы, еиҳабацәа иара иазҵаауан. Хаҭала абзарбзан ақәыргылашьа, алахысшьа уҳәа ибзианы идыруан. Уи аганахьала идыррақәагьы рымеидон. Џьофик иҿаҳҵааз рацәоуп ҳәа иҳацәажәон уи иҩызцәа еибашьцәа. Аԥхьаҵәҟьа исзырҵаз ахысшьа. Абри насгьы ахысшьа атәы аҳәара уманшәалаӡам, избан, иуаҵәха мацара акәӡам, избанда уа аԥхьа иуԥхьаӡароуп, унахароуп, уаахароуп, насгьы ари иҵәаху, иумбо, убыс иҟоуп, абзарбзан атәы здыруа уи еилыркаауеит исҳәо. Ари зегь сзырҵаз, сҩызцәа, еиҳабацәа зегь дзырҵаз, иаахтны исҳәоит, ҳбатареиа 60-ҩык ҳахьыҟаз, 65-ҩык ҳаҟан. Рызегь идзырҵаз, иаҳҳәозар иаахҵәаны, Џьофик Хашыг иакәын. Избанда, иара зегь реиҳа дқәыԥшын, ибжьы уаҳаӡомызт, убриаҟара дҭынчын, аха дҳадтәаланы хаз-хазы, сара акомандир ҳәа сыҟан аԥхьа апушка аԥхьа ихысуа ҳәа, ахԥатәи апушка убыс иҟан аԥхьа ихысуа ҳәа. Абра дыҟоуп Алик Жьиба ҳәа, аԥхьа еиҳабыс дыҟан. Нас уи нахь дцеит, ажәылара ҳәа автомат шьҭыхны, апушка хәыҷык иҵәахны иҟами, сара аԥхьаҟа сцароуп ҳәа уахь данца, сара акара еиҳабыс са сарҭеит. Абри ақәыԥшцәа зегьы-зегьы 15-ҩык, 18-ҩык рҟынӡа ыҟан, ҳахьыҟаз, ҳахьыцәазгьы апалаткаҟны зегьы сара еиҳабыс срырҭан, убыс сырхылаԥшуан, спушкаҟны иҟазгьы зегьы-зегь қәыԥшцәан. Џьофи иашьа Џьамал ҳәа дыҟоуп, абра ҳахьыҟоу аҩнаҭаҟны дынхоит, анцәа имчала деиқәханы дыбзиан дыҟоуп, убригь ҳасҟан дыҟан. Абарҭ зегьы-зегьы иара иаҳирҵеит ахысшьа, аиқәыршәашьа. Ҳарҭ еилагылаз ҳҿы дааҳалукаар уи идырра, иара абзарбзан рганахьала арра дахахысуазгьы уи акәын дзызхысуаз, ибзарбзан ус инагӡаҵәҟьаны идыруан. Раԥхьа ҳахдыргылаз аҿы нас ушәарҭаратә иҟан, дара-дара ҳаиҿаԥшуа, нас ртанкқәа ахныҟәо ҳбо, дара ахныҟәо ҳбо, рыӷбақәа амашьына иххыло ҳбо, абас ҳазааигәаны ҳгылан, ҳанхысуа ума дылоума, џьара шәарҭак ҟамҵаӡакәаны. Ҳарҭгьы ҳақәра злаҟаз ала раԥхьа хәҷык акы ҳаацәшәаӡо ҳзыҟазгьы, иара униҿаԥшлогьы ари аҷкәын дымшәакәаны, ас еиԥш иныҟәызгоз ауаҩы уԥхамшьакәаны ҽӡашьа амамызт, уҽуӡар уҭахызаргьы, ус еиԥш иҟазшьа змаз иакәын. Абзарбзан аиҿкаара даара ицәгьоуп, ари уажә ҳахалацәажәо, имариоушәа ҳгәы иабоит, аха ари еиқәыршәатәуп, ари иқәыргылароуп, ари даара ҟазшьа ҷыдақәа амоуп, ус инықәыргыланы, ухысуа, иубо, ус уара изуҭаху уадгыланы, егьины иуҭаху ҟауҵо иҟаӡам. Уи еиқәыршәатәуп, уи абусоль иқәыргылатәуп, иара ҳархарҭа ауҭароуп, уи иара иатәыз зегьы еиҿкааны убас еиԥшала иаҵанакуаз аҟазшьақәа зегьы идыруан. Џьофик ицеибашьуаз иҩызцәа ражәақәа рыла, уи актәи абзарбзан батареиа акомандаҟаҵаҩыс даныҟалагьы, ихы ӡырымгакәан, еилеигӡон аԥшыхәреи абзарбзанла ахысра аиҿкаареи. Аиҳабыра рҳәон есымша ашьҭыхра ихы иҭаӡамызт ахаангьы. Иара аԥшыхәцәахьгьы дыҟан, арахьгьы дҳаман, нас абри авзвод аиҳабы ҳәагьы дҳаман. Нас ҳаиҳабыра абатареиа зегьы-зегьы деиҳабны даныҟаҳҵозгьы, са исҭахӡам, са сшыҟоу сыҟоуп иҳәон ахаангьы. Аха ҳазегь ҳаиҿҿакны, аиҳабы еиҵбы уара уҟәышуп, уа убзиоуп, зегь рыла ҳаилукаауеит ҳҳәан, еиҳабысгьы дагьалаҳт, иварагь ҳгылан ҳазегьы. Шықәсыкны еибашьра ицоз акы ахы инаркны аҵыхәанӡа ҽнак аабжьамхӡакәаны ҳаицын. Иара, нас раԥхьа акомандир Рудиас дыҟан, нас ашьҭахь акомандир, хәыҷык аопит аибашьра хәыҷык анеиуа, еиҳабысгьы даҳхагылан, 70-ҩык ҳахьыҟаз еиҳабыс даҳхагылан. Абри ҟаимҵандаз, абри абас имундаз, абри абас еиԥш амҩа ҳзықәиҵеи ҳәа имҳәакәан, ҳазынтәык ҳусқәа, сара сус злаҟаз ала сус азадание сиҭо, егьи ҽаӡәы, акомандир взвода рзадание риҭо, иара иус ԥхьаҟа дцаны, ҳхысрақәагьы зегьы аиҿкаара, уамашәа иааубаратәы излаилшо уҳәаратәы абас иҟаз уаҩын. Актәи абзарбзан батареиаҟны комиссарс иҟаз Вадим Ҭаниа игәалашәарақәа ҳацеиҩшо иаҳзеиҭеиҳәеит зны-зынла ахысрақәа ааихсыӷьны ианааидтәалалоз ирҳәоз алафқәеи Џьофик аԥхьаҟатәи гәҭакқәас имази акык-ҩбак. Нас угәы иҭоуп, абри аибашьра аибашьра ауп, аха шьҭа аиааира ҳамгар, усгьы ԥсыхәа амаӡам, усгьы ҳаԥхьаҟа план-планк ҳазынтәгьы ҳамоуп, са сахьцо сымоуп, сызҿу сыздыруам, уара угәы иҭоу ҳанысҳәалакгьы, ус иҳәон, сара исыргылароуп акирпич зауад. Абри еилыххаа иубо зегьы шьҭа аргылара аҭахуп, акирпич аҭаххоит, иаҭаху шԥаҭаху, ргылашьас, ачертиожқәа роума, асахьа аҭыхуама, асхемоума, ишыҟаҵатәу удыруама, ҳаны, адырра, уара иузыргыло уҟан уҟазар, уара уеиԥш иуҭахны уҟазар, сеиздыруа угәсыжьуамагьы, ҳус алафгьы еибаҳҳәон. Ҳад ҳацын Гарик Ҳашыг ҳанас деиҳабын, иара иашьа қәрала иара иаҳа деиҳабын. Убри иҿы хәыҷык сабжьы рдуны егьи алафк анысҳәогьы ыҟан, есымша санааиҵлак, уара абри ҳад ҳаиҳабуп, ус ибжьы рдуны уимацәажәон, ҳа, даже убраагьы иубарҭан аиҳабы иҿы ихы шныҟәигоз, ус дыҟаҵәҟьан. Аиашазы, аԥсҭазаара наӡа аӷа изаимраӡаз Џьофик Ҳашыг дназлоу ҳҵеицәа ргәалашәара нхоит наунагӡа. Ҳаԥсы ҭнаҵы, схазы исҳәоит, ахаангьы абри ираҳар сҭахуп, са сыԥсы ҭнаҵы, студентцәа ираҳар сҭахуп аԥхьа иргыланы, ҳхәыҷқәа ираҳарц, абас еиԥш иҟаз ахәыҷқәа, 19 зхыҵуаз иалагаз аибашьра. 21 рзыҳәан зыԥсҭазаара аԥсадгьыл азҭаз абарҭ ахәыҷқәа ирызҳарц азыҳәан, ҳаԥсҭазаара ԥхьаҟа ицарц азыҳәан, убыс ахаангьы хашҭшьа ҳамаӡам. Са инысхашҭуа уаҵәы сҟамлааит ҳәа убыс сҳәоит, сҩызцәагьы ирҳәо убри ауп, иахьа ҳаззааиз абри игәалашәара, аҩнаҭаҟны аԥхьа иргыланы, ахаангьы ҳмааиӡац убри дҭахеижьҭеи, избанда ҳгәы далоуп цәгьалаҵәҟьа. Иани иаби ҳацеит, аха иашьа бзиа дыҟоуп. Убырҭ ирыцлар сҭахуп иара изнымҵыз ашықәсқәа. Иагьа шықәса царгьы, 20 аума, 25 аума, 30 аума. Абри ҳашьа игәырҩа ахаан аӡәгьы хашҭра ақәӡам, хашҭра ҳзақәӡам. Уи нас, сара сымацара акәӡам, ҳара ҳҭаацәа зегь ракәӡам, Аԥсынтәыла зегьы ирзааигәоу, зыҵеи, зашьа дыԥсыз ргәы иҭоу ауп исҳәо. Ари ахьаа хашҭшьа змам хьаауп, егьа ҟаларгьы. Егьа аамҭа бзиа ҟаларгьы, аамҭа бзиа анцәа иҟаиҵап. Ҳәарада, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Ҵоуп, Леон иорден занашьоу Џьофик Ҳашыг дыҟам иахьа дахьиз-дахьааӡаз агәараҭаҿы, аха ари ашҭаҿы иқәуп ахәышҭаара амца. Ирызҳауеит еиԥхныҩуа ашҭа иқәу, насыԥлагьы ицзырҭәаауа, Џьофик икомандаҟны еибашьуаз уи иашьеиҳабы Џьамал иҩԥацәа Арсени Дима хәыҷи. Зегь реиҳа ихадароу, арҭ ахәыҷӡақәагьы ирдыруеит раб иашьа ихы зқәиҵаз дара рԥеиԥш аиқәырхара шакәу. Алиса Гәажәԥҳа, Сасрыҟәа Агәахаа, Амчыбжь агәеисыбжьазы. Шьҭа традициала ишаԥу еиԥш, Аиааира амш ныҳәа лаша анааигәахо аламҭалазы, Аԥсны имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аныҳәатә программақәа. Убри инамаданы, цәыббра 23 рзы Ражьден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы имҩаԥысит СССР жәлар рартист Иосиф Кобзон имҩаԥигаз аконцерт. Здесь у нас туманные дожди, здесь у нас холодный рассвет, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда, мой компас зерна. А если довольно одной, чтоб только одной Аконцерт амҩаԥгараҿы ашәаҳәаҩ ду ацхыраара ииҭеит аконцертмеистер, Урыстәыла жәлар рартист Алексеи Евсюков. Аконцерт ахәаԥшразы арахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәымба, Жәлар Реизара адепутатцәа, иара убас ҳақалақьуааи асасцәеи. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз аконцерт ахәаԥшцәа ааԥсарак ҟамҵакәа напеинҟьарыла гәахәара дула ирыдыркылеит. Аԥсны ибзианы иеицырдыруа аурыс шәаҳәаҩ аныҳәа аламҭалазы Аԥсныҟа иааигеит асовет епоха аан амузыкатә ҟазара анышьҭыҵуаз иҿиоз ашәақәа. Хымԥада, уи аамҭа иазааигәоу ахәаԥшцәа гәахәара дула аконцерт шрыдыркылоз убаратәы иҟан, апрограмма цонаҵы аҟаза инаигӡоз ашәақәа раӷьырак ахәаԥшцәа ианицырҳәоз уаназыӡырҩуаз. Ҳазлааӡо ашәақәа роуп, излаҳазҳаз роуп, даара сгәалаҟазара бзиоуп. Аиаша азыҳәан, сеигәырӷьеит иахьа сахьааиз абра. Иааиҳәоз ашәақәа аӷьырак зегьы ицысҳәон. «Тёмная ночь», «Журавли», «Путь-дорожка фронтовая», «Тучи в голубом». Адунеи иахыҵәахьоу арҭ ашәақәа Аԥсны иззымдыруа, амотив змаҳац даара имаҷуп. Арҭ ашәақәа ануаҳауа, ҳәарада, уқәыԥшрахь уархынҳәуеит, иҳәеит ҳара ҳзыҿцәажәоз аконцерт агәалаҟазаара бзиа знаҭаз ахәаԥшҩы, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа. Иосиф Кобзон ҳишьцылахьеит, аха ари абри асовет епоха аан аҟазара, амузыкатә ҟазара анышьҭыҵуаз аамҭазыҳәан, аизҳазыӷьара амҩа ианықәыз аамҭазыҳәан, ирылукааша ашәаҳәаҩцәа раԥхьа дгылан. Насгьы СССР жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳарак ныҟәигоит. Иашоуп, асовет ҳәынҭқарра хәыҷык ианеилыбгагьы ҳаицәҟьалеит, егьит, аха иара ибжьы, Магомаев ибжьы, Зыкина лыбжьы, ҳарҭ игәхьааҳамго, изыгәхьааго убриоуп, ажәлар рхьаа, рыгәҭыха, ргәыӷра, сеидру, рԥеиԥш иазкыз ашәақәа рҳәон. Иахьагьы абри асовет музыкатә ҟазара гәхьаага убыс аамҭоуп. Убысшәа избеит сара, игәхьааганы ашәа ицырҳәо ауаа, изицырҳәоз убриоуп, аамҭақәа, уи асовет аамҭа ауадаҩрақәагьы ацын, аха абзиара рацәаны иацын. Убри гәхьааргоит, абри агәхьаагароуп. Иара иашәаҳәарагьы, нас, 80 шықәса рышҟа зхы хоу ауаҩы, 70 ирҭысхьоу, ас ашәа ахьиҳәогьы џьоушьартә иҟоуп. Иҳәоит, асцена дықәуп, ибжьы ҳаҳауеит, дахьааз Аԥсны ашҟа иааирԥшыз агәыбылра, абзиабара азыҳәан иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Аԥхарра зҵаз аконцерт хыркәшан СССР жәлар зегьы иргьымнхаз Аиааира амш ашәа анагӡарала. Фаина Матуаԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ. Ахақәиҭразы ақәԥара Валера Чачхалиа иԥсҭазаара зегь ҳәаа ақәызҵоз усын. Уи ихымҩаԥгашьеи иҟазаашьеи рҿы ажәа ахақәиҭра зегьы ирыцкыз, зегьы еимаздоз еилкааран. Дхәыҷы аахыс далааӡан аԥсадгьыл абзиабареи апатриотизмреи. Еицырдыруа аԥсуа поет-сатирик Кьыршьал Чачхалиа иҭаацәараҿы уи урҭ баша ажәақәамызт, абиԥарала излааӡаз зегь реиҳа аԥсҭазаараҿы ихадоуп ҳәа ирыԥхьаӡоз акәын. Валерагьы данҩыҵшәа инаркны, изаҟаразаалак иҽаниршәарц игәы иҭамызт, ҳаԥсадгьыл ақырҭуа милаҭ аԥшәымацәан иахьықәыз. Уи иахҟьаны дзықәшәахьаз амыҟәмабарақәагьы маҷмызт. Это был настоящий патриот, это был соратник таких вот людей, таких абхазских патриотов, таких как Даур Зантария, Дым Зантария, Аслан Зантария, Станислав Лакоба. Они очень его любили вообще, и было за что. Иџьашьатәызма нас уи Аԥсны жәлар рфорум «Аидгылараҿ» иаԥхьагылаҩцәаз дахьыруаӡәкхаз? Уи аус акәын ихадаз Валера иҭаацәараҿгьы. Ахәыҷы ԥшқа дзааӡоз иԥшәмаԥҳәыс Мадинеи иареи уахи-ҽни «Аидгылараҿ» ирхыргон. Урҭ аамҭақәа лгәаларшәо, Мадина Чачхалиа иазгәалҭоит Валера заҟа лассы-лассы Нхыҵ Кавказҟа дцалоз, уа имҩаԥигоз аусқәа, ирҳаз аҩызцәа, еишьцәак реиԥш дыззыҟаз, изыҟаз ауаа. Урҭ реиҳараҩык Аԥсны аибашьра ианалага, аԥсуаа ирыцхраарцаз Аԥсныҟа иааит, имаҷҩым ҳхақәиҭра зхы ақәызҵазгьы. Сара исзеиҭеиҳәахьан, исзеиҭеиҳәон гәгьытла абри аибашьра ианалага, нас анахь Гәдоуҭа ҳмеисра ԥсыхәа анаҟамла, Валера дрышьҭит Нхыҵҟа абџьар аагара. Ну, шьхала длыбааит, уа ицыз аҷкәынцәа уагьыҟоуп. Уа дахьнеиз аусура, нас, инагӡатәқәаз аусқәа рацәан, Генагь уахь днеихьан, зегь убра даҿын, зегь еиҿикаауан. Убра дықәгылан амитингқәа рҿы дцәажәо далагеит. Схаан исмаҳаӡацызт сара митингк дцәажәо, абасгьы ораторски способностьгьы имоуп ҳәа сыҟаӡамызт араҟа. Убри иҳәеит гәыкала, убыс дцәажәон иҳәеит. Даже еибашьра ицарц згәы иҭамыз аҷкәынцәа уахь Аԥсныҟа зымҩа хамызгьы иҳәеит, иара данцәажәалак ашьҭахь инеины асписок рнапы анҵара иалагон иҳәеит. Абри убри ҩыза ажәақәа ааигон иҳәеит. Нас, видимо, Генала Генахь иҟазар акәхарын ани иабду, иаб итәы, егьи зегьы, ну, убыс дыҟан иара иԥсҭазаараҿ. Нхыҵ убри зегьы аус ду наигӡон, афорум аҿы аџьабаа ду ибахьаҵәҟьан. Аха уажәы убри зны-знык сгәы иалоуп, абри иара даныҟамла ашьҭахь, зынӡаскгьы ирҳәарц рҭахӡам дызҿыз, абри аибашьра ҟалаанӡа дызҿыз, иара аибашьра ианалага. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Чачхал дыҟан еиҳа иахьшәарҭаз, аԥышәеи агәаӷьреи ахьаҭахыз. Ихаҭагьы знымзар-зны игәы иаанамгацызт ақырҭуа ихы дагап ҳәа, иҩызцәагьы уи агәра ганы иҟан. Афорум аахыс ибзианы дыздыруаз, аибашьраангьы зныкымкәа иқәшәахьаз аибашьҩы Џьон Гәлариа игәалаиршәоит уи аԥшыхәра аусаҿ иҩыза иԥшаара шмаҷыз, заҟа иласны, иманшәалан, дақәшәан инаигӡоз аибашьратә ус. Где-то зимой, в середине войны, значит, я находился в Беслахубах, в Беслахубском батальоне, значит, и, ну, приходилось много ходить по ночам, проверять там посты, там вот эти наши секреты, значит, позиции наши, ну, по ночам. Вот. Почему-то никто никогда не догадался взять вот и на лошади быстренько сесть, ночью пройти, всё проехать, и быстренько за полчаса, где что находится, всё это узнать и как-то это, всё это, значит, вопросы быстро решить. Ну, как-то приехал он, значит, ночь, под утро, он собирал конный эскадрон. Конные эскадроны, на самом деле, в условиях нашей, значит, войны, нашей пересечённой горной местности, это очень такие мобильные группы, и в условиях отсутствия ГСМ, значит, и так далее, это очень было важное, значит, мероприятие. Ну, как-то не получилось, но вот. И мы пошли, значит, с ним утром, значит, на нейтральную зону за конским снаряжением. А там могли быть грузины. Я вот просто смотрел, как он шёл, да, вот на разведку, да, где вот как бы не знаешь, где-то, может, нарвёшься или нет. Как он шёл умело, как он шёл, это всё, значит, всё высматривая осторожно и чётко, значит, это было просто удивительно. Вот, ну, в таких вот случаях. И мы прошли, там, взяли, что нам надо, всё, вернулись. Вот, ну, сам факт поведения. А и плюс ещё, что он приехал, значит, такой на лошади, значит, подъехал, такой весь в башлыке и акераху, винтовка, значит, справа к лошади, значит, пристёгнута, ну, как настоящий абхазский воин настоящий. Вот такой он был удивительный. Валера иҩызцәа зегь иахьагьы иргәаладыршәоит уи иҽыбӷаҟазара, аҽқәа заҟа дырзааигәаз. Аибашьраангьы аҽтәи ескадрон аԥҵара дашьҭан, ҳашьха мҩақәа рҿы уи даара хәарҭаралоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Он своеобразный был человек, очень сильно любил лошадей. Переход Северного Кавказа, когда Ибрагим Яганов организовывал на лошадях, он один из представителей Абхазии, которые по Северному Кавказу, начиная с Кабардино-Балкарии, прошли они полностью и через перевал пришли в Абхазию к нам с флагом абхазским, с флагом Народного форума Абхазии тогда. Даже во время войны, вот я это вспоминаю, значит, там паслись лошади, значит, ну, они, значит, просто пасутся, значит, и, ну, он говорит: «Давай я вот эту сейчас лошадь поймаю, смотри, какая она хорошая». Ну, тяжело нам пришлось её что-то её ловить, значит, она такая очень такая жёсткая лошадь, значит, ну, наконец он её поймал. В течение где-то 10-15 минут он её так оседлал, дикую лошадь, настолько он её прям как ковбой, так он умело, так он, значит, её оседлал, через минут 10-15 она уже успокоилась, и она как будто всю жизнь с ним, значит, вот общалась вот так. Ну вот. И вот эти навыки очень нравилось вот этим нашим, вот этим Северного Кавказа ребятам, значит, очень нравилось, что он это всё знает, всё это он понимает, он все эти нюансы разбирается, и это ещё такое, для них Чачхал такое было. Аибашьраҿы хьӡы-ԥшала, иааирала мацара ахҭысқәа цашьа рымаӡам. Иҟоуп итрагедиахо аманшәаламра, аиқәымшәара. Убас еиԥш иҟаз хҭысын Ахбҩы ашьхаҿы аӷацәа ирылашәаз аибашьцәа зҭаз ҳвертолиот аҭахара. Усҟан урҭ аибашьцәа ирылаз Валера Чачхал ихымҩаԥгашьа, уи иҩызцәа реиқәырхараҿ иилиршаз атәы, усҟангьы легендак еиԥш еиҭарҳәон, иара ианиҳәоз уамак ҟаимҵазшәа дшалацәажәозгьы. Иахьа ҳара иаҳзынханы иҟоуп уи ахҭыс аныҟалаз Валера аинтервиу имызхыз, аибашьра зегьы Аԥсны корреспондентс аус зуаз, иара Валера Нхыҵ Кавказтәи иҩызцәа иреиуаз аҟабарда журналист Иусуф Куклетов ианҵамҭа. Получили приказы, вылетели мы на вертолете на сопку. Момент посадки, только сели и сразу тут же начали нас обстреливать с автоматического оружия, с пулеметов и с автоматов. Валера, извини, пожалуйста. Вот ты говоришь, мы только сели и начали обстреливать. Что это значит? Вас специально привезли туда, чтобы вас обстреляли, что ли? Я не пойму. По всей вероятности, то, что до этого днем вертолет туда прилетал, это, выгрузил боеприпасы, продовольствие и так далее, был засечен. Часть людей выпрыгнула из вертолета и сразу приняла бой. По ходу боя мы услышали, что... Что, вертолет сел прямо в окружении на поляне? Это уже вас ждали, очевидно? Очевидно, да, очевидно, нас уже ждали. Нарвались на засаду. Приняли бой, начали отстреливаться. Когда отстреливались, и объектом фактически расстрела был вертолет. В него, это, гранатометом потом ударили, он загорелся. В моменте, когда я перезаряжал, видел, как вертолет, уже объятый пламенем, старался подняться. И над землей где-то с метр поднялся и рухнулся и развалился. Нам, ввиду такой критической ситуации, выше нас была сопка. Мы находились на поляне и, собственно говоря, находились под, простреливалось это все. Нам перебежками пришлось, перебежками отстреливаясь, пришлось уходить в сторону леса, а потом брать высотку. Высотку, когда после взятия высотки, мы вот уже закрепились, все. Оставалось, но с нами оставалось 6 человек раненых. Из 14 человек 6 человек раненых, двое убитых. И командир принял решение о том, что надо отходить. Я по спуску спустил по тропе, их всех спустил вниз и переправился на нашу сторону. Один? А? Один? Нет, не один. Все 14 человек. Ахбҩытәи ахҭыс игәалаиршәоит усҟан Валера дызлаз архәҭа «Горец» акомандаҟаҵаҩ, афорум «Аидгылара» активистс иҟаз Сергеи Арышба. Горы великолепно знал. Горы — это была его родная стихия. Лес, горы. Даже когда вот эта история с вертолетом произошла на Ахбюке, когда мы загорелись, точное расположение, где мы приземлились, я не знал. Наблюдать, отслеживать было невозможно, потому что иллюминаторы были замазаны, заклеены на этом вертолете. Из них смотреть было невозможно, не видно ничего. Валера сориентировался, буквально в две-три минуты сориентировался, где мы находимся, на каком месте. И на мой вопрос, где, говорю, немцы, где наши, с какой стороны линии фронта, он мне тут же объяснил, вот дал ориентиры, вот, говорит, тропа, она ведет туда. Во время прорыва, когда прорывались из окружения, он был в числе тех, кто в первом ряду шел. Сплошной огонь, в три-четыре раза превосходящий противника был из всех видов оружия. Но уже повторяться сейчас о том, что там было, я не буду. Но когда уже сбили мы противника с их мест, на котором они сидели, с подготовленных позиций огневых, Валера вплотную стал стрелять с подствольного гранатомета на метров 30. Были явно не грузинской национальности, группа людей. Ну так, насколько я понял по разговору, который они между собой вели, когда окликивали друг друга, это были украинские националисты. Это УНА-УНСО, бойцы, которые с Западной Украины приехали, принимали участие на стороне Грузии в боевых действиях. Так он с подствольного гранатомета расстреливать чуть ли не в упор начал их. Потом, когда я спросил, ты, говорю, что, почему более точно вести огонь, говорю, с автомата? Он, нет, говорит, они большего недостойны. Они приехали к нам для того, чтобы отнять у нас жизнь. Из 42 человек 12 человек тогда вместе с нами вышли оттуда, вырвались из окружения. Очень много ребят наших осталось там на вершине. И Валера был в сторожевом дозоре, когда спускались вниз, он метров на 200 впереди шел один. Если что, чтобы дать знать. А оставшийся личный состав, мы на одного здорового было двое раненых, из которых один тяжело раненый. Вот при таком раскладе раненые несли раненых, когда выходили. Сергеи игәалаиршәоит Чачхал аибашьраҿы ихымҩаԥгашьа, уи иааирԥшуаз аҟәыӷара, иԥышәа, иҩызцәа рзыҟазаашьа. В начале октября формировалась разведрота Гумистинского фронта. Мы должны были работать в высокогорье, в горах. И в штате у нас было восемь лошадей. Валера появился сразу, у тебя, говорит, лошади будут, я, говорит, должен быть вместе. И вот с октября месяца и до момента его гибели, в принципе, мы постоянно были вместе. Он находился рядом. Это человек, который мог делать любую работу, которую ему поручали. Он мог накормить личный состав, когда был голоден. В горах находимся. Он и кушать на всех приготовит. Он не считал чем-то зазорным это. Кушать приготовит, с молодежью общался. Вот молодые ребята были, 17-летние, 18-летние. С ними находил время поговорить, объяснить, что мы абхазы, и соответствующее поведение должно быть как на поле боя, так и здесь, вот в быту. Когда после неудавшейся наступательной операции надо было вывозить людей с горных районов, с района Шром, и все раненых. Вот он лошадей взял и занимался уже отдельно, откомандировал я его ранеными, перевозил раненых. В таких местах, где медсестра не может вынести, где кроме как на лошади, чтобы человек живой остался, донести, по-другому не получалось. Валера там работал хорошо. Много ребят, которые сегодня живые, могли бы ему сказать спасибо, если он был бы сегодня рядом с нами. Чачхал Аԥсны дыззымдыруаз дмаҷын. Уи хәыҷи-дуи рызнеишьа идыруан. Аинтеллигент ишцәажәашьагь дақәшәон, анхаҩгьы дизааигәан. Уи аԥсҭазаара згәаҳәоз, агәышьҭыхра злаз хаҵан. Аенергиа ӷәӷәа иман, ааԥсарак издыруамызт. Если бы жил бы Валера Чачхалия в сегодняшнее время, я думаю, что многие вещи, не во всем, естественно, но с помощью там близких людей, друзей, он такую ауру имел, такую энергию имел, что многие вещи, которые, ну, не соответствуют нашей, ну, вообще нашей абхазской, не должно соответствовать действительности, но они присутствуют, многих вещей бы не было бы. Вот. Рядом с ним всегда ощущаешь, что ты всегда должен быть в напряжении, всегда должен думать о своей родине, думать должен о высоких материях. Несмотря на то, что вот он такой имел такой вид, как хороший абхазский абрек во время войны у наших так, в глазах такая картина. Вот. Ну, такие люди бы сегодня бы сделали бы очень много позитива, я уверен в этом. Аиаша ашьақәырӷәӷәараз уҭаҷкәымгьы уӷәӷәазароуп ҳәа иԥхьаӡон Валера Чачхалиа. Уи еснагь агәра ганы дыҟан, аԥсуаа аӡәк иеиԥш ҳаидгыланаҵы, ҭаҷкәымк еиԥш ҳаилаҵәан ҳаҟанаҵы аӡәгьы дшаҳзымиааиуа. Иҟалап уи аибашьра ҟалаанӡа иззеилымкаауаз маҷҩымзаргьы, аха иара хаҭала дызхьымӡаз аиааира иаҳнарбеит Валера заҟа диашаз, заҟагьы хара дхәыцуаз.